Bankada FRETILIN iha Parlamentu Nasionál husu governu atu garante asesibilidade ba ema ho defisiénsia. Atensaun atu bolu atensaun fila fali ba asuntu relasiona ho ita-nia maluk sira ne'ebé moris ho defisiénsia. Tanba ita nafatin seidauk fó prioridade no seidauk fó asesu ne'ebé nesesáriu ba ita-nia maluk sira bele mós iha asesu ba servisu, iha asesu ba edukasaun no seluk tan. Ne'e sai preokupasaun ne'ebé boot, tanba ita restaurasaun independénsia 20 e tal anos ona, maibé ita-nia maluk ho defisiénsia atu asesu de'it atu halo dokumentus mós dala ruma be susar loos, atu asesu ba saúde mós susar loos. I bainhira ita haree be situasaun ne'ebé ita-nia sistema saúde ne'e be aat tan de'it, kolapsu tan de'it, ita-nia sistema edukasaun mós monu, i agora ho be despeju sira, eviksaun sira ne'ebé hala'o ho maneira dezumana, signifika katak husi ema sira ne'ebé hetan impaktu, husi vítima sira, ema ho defisiénsia sei hetan, sei sai vulneravel liután, atu impaktu boot liután. Entaun, bolu atensaun para be ita-nia Estadu, ita-nia governu bele dezenvolve polítika no dezenvolve programa ne'ebé labele anti-povu hanesan agora, maibé tenke dezenvolve polítika ne'ebé bele promove igualdade no bele promove direitu hanesan ba sidadaun timoroan hotu-hotu. Maibé se defisiénsia ne'e ita presiza hadi'a parte saida? Parte barak. Ita tenke hahú husi infraestrutura rasik, tenke iha be infraestrutura ne'ebé asesivel ba ema ho defisiénsia, i defisiénsia fízika no mós defisiénsia mentál. Tenke harii mós be investe para atu harii sentru sira ho servisu espesializadu, hanesan servisu médiku, servisu psikolojia, no seluk tan ne'ebé nesesáriu, hanesan fizioterapia mós tenke barak tan, para atu be maluk sira ne'ebé presiza asisténsia ida-ne'e bele iha asesu. No mós seluk mak ita tenke eduka mós ita-nia sosiedade atu labele haree ema ho defisiénsia hanesan la vale.